Musique avant de se quitter avec l'école de chant U Cantu d'A Trova qui célébrait hier sur scène ses 10 ans d'existence. Un concert de qualité devant un public venu nombreux à Ajaccio. Dominique Moret, Lucas Chauchois. Felì in apertura, ripresu da i ziteddi più chjuchi, quiddi chì ani cuminciatu à amparà à cantà quandu t'aviani ghjustu 7 anni. U cuncertu di i ghjovani chì participeghjani à U Cantu d'A Trova hè duratu più d'un'ora à u Palazzu di i Cungressi d'Aiacciu cù una vintina di canzoni. Pà a prima parti, in u publicu, babbi è mammi, missiavi è minnanni sò ghjunti à stà à senta i soi. Mathieu Casanova insegna u cantu, Nathalie Garreddu impara à sunà di ghitarra. Arisera, un ringraziamentu pà i so sforzi di tuttu l'annu l'ani avutu. Ce qui m'a plu, c'est que tous ensemble, on a chanté et on a partagé et j'espère qu'on va continuer comme ça et voilà. Ça t'a pas trop stressé de chanter devant tout ce monde ? Non, parce que ça fait 4 ans que je chante avec Mathieu et c'est toujours aussi bien. Et ben, j'ai plus de stress à la fin. Ti piaciaria dinò amparà à sunà di ghitarra ? U facciu, ma possu micca fallu quì perchè hè u me primu annu. Hè u primu annu chì tù canti ? Innò, chì facciu a ghitarra. Chì tù canti quantu hè ? 3 anni, 4 anni. U Cantu d'A Trova hè un associu stallatu nant'à a cumuna d'Alata, esisti dipoi 10 anni. Ciò chì no femu hè l'amparera di u cantu corsu, di a musica chì si faci dinò à a ghitarra, è bè, u cuncertu maiò, u cuncertu di 10 anni di l'associu dinò. Ed eccu, fù u cuncertu di ziteddi è dopu hà da vena quiddu di maiori. I più maiò dinò ani amparatu à cantà è à sunà da pocu. Sè parechji participanti sò paisani chì cunnoscini a lingua, uni pochi ani scupartu a cultura corsa chì ùn hè tantu. Et une façon d'apprendre la langue, bah, c'est finalement de la chanter dans un premier temps, ensuite de la découvrir, et puis après, aghju da parlà un pocu incù i me amici, incù i me parenti. Sonu di ghitarra dapoi mancu un annu. È u cantu listessu, facciu u cantu dapoi 2 o 3 anni, dunque hè Mathieu chì m'hà amparatu tuttu, è s'ampara, ma micca di manera difficiule, hè un piacè, francamente hè un piacè. À l'ultima sò stati richjamati da u publicu incù a brama di truvassi à A Trova un antru annu. Voilà, c'est la fin de ce journal.